Ver adest, est tempus gaudendi, sed quae est fabula veris? Fabulam audiamus. Salvete, sodales! Haec series est Rem Tene. Est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie fabulam veris Romanam vobis narrare volo. I'd like to tell you all the Roman story of spring. Fabulam veris Romanam vobis narrare volo. Ver tempus anni pulchrum est, multi flores sunt, et multa animalia adsunt. Ecce fabula Romana et Graeca de vere. Ecce Proserpina. Proserpina dea Romana fuit. Virum non habuit. Ergo virgo fuit. Proserpina quoque filia deae Ceris fuit. Ceres dea frumenti, agriculturae et florum fuit. Ceres filiam suam Proserpinam multum amavit, et Proserpina matrem suam multum amavit. Quodam die, one day, on a certain day, one day, quodam die Proserpina per campum ambulabat. In campo multi flores erant, ea multum gaudebat, quia flores eam delectabant. Flores carpebat. Flores carpere multum eam delectabat. Et amicae Proserpinae in campo erant, et amicae flores carpebant. Flores carpere et amicas Proserpinae multum delectabat. Mater tamen Proserpinae non in campo erat. Ceres aberat. Deus Pluto tamen aderat. Deus Pluto Proserpinam spectabat. Pluto deus inferorum, of the underworld, inferorum et mortuorum fuit. Proserpinam spectare Plutonem multum delectabat. Proserpina pulchra virgo erat. Pluto eam uxorem habere voluit. Ergo Pluto eam cepit, took, cepit, et eam ad inferos tulit, brought, tulit. Amicae Proserpinae hoc videbant et plorabant. Tum mater Proserpinae in campum venit. "Ubi est filia mea?" Ceres amicas Proserpinae interrogavit. Una amicarum respondit: "Pluto venit et eam cepit." "Quid est hoc?" Ceres irata clamavit. "Ubi sunt?" "Pluto eam tulit ad inferos." Ceres ad Iovem ivit et omnia ei narravit. Ea valde irata erat. Iuppiter Plutonem ad se, to himself, to him, ad se vocavit. Iuppiter, Pluto et Ceres sic loquebantur, spoke in this way, sic loquebantur. Ceres: "Pluto, da mihi filiam meam." Pluto: "Eam amo. Volo eam esse uxorem meam. Ea iam est regina inferorum." Iuppiter: "Est filia Ceris. Mercuri, i ad eam et fer eam ad terram." Mercurius ad inferos ivit et Proserpinam vidit. Malum granatum, a pomegranate, malum granatum consumebat. Sex semina, six seeds, sex semina mali consumpsit. "Siste, Proserpina, veni mecum." Proserpina ad ceteros deos cum Mercurio ivit. Proserpina matrem suam vidit et multum gaudebat. "Mater, te amo!" Pluto Proserpinam vidit et gaudebat. "Proserpina, te amo!" Iuppiter malum granatum vidit. "Proserpina, tune malum granatum consumpsisti?" Proserpina Iovi respondit: "Sex semina consumpsi." Pluto clamavit: "Si cibum inferorum consumpsit, necesse est in inferis manere, to stay, to remain, manere." Ceres respondit clamans: "Tantum sex semina consumpsit, non totum malum granatum." Iuppiter: "Tacete! Ea sex semina consumpsit. Ergo 6 menses, 6 months, 6 menses in inferis cum Plutone manere necesse est. 6 menses in terra supera cum Cere manebit." Pluto hoc audivit et laetus fuit. Ceres hoc audivit neque laeta fuit. Ea irata erat, ea tristis erat. Ceres ad terram ivit et omnia interfecit, killed, interfecit. Herbas, frumenta, arbores interfecit, terram frigidam fecit. Omnia mortua erant. Post 6 menses Proserpina ad matrem suam ivit. Proserpina et Ceres maxime gaudebant. Omnes herbae, frumenta, flores et arbores florebant. Ver aderat. Haec est fabula Romana veris. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Tantum semel narravi hanc fabulam, quia est longa fabula. Placuitne vobis, o spectatores et auditores, haec fabula? Nobis scribere potestis infra inter commentarios, vel etiam apud situm nostrum habesnelac.com/contact. Volumus audire responsa vestra. Scribatis, quaeso! Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis. Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Si placuit vobis hoc episodium, ecce hoc episodium multum vobis placebit. Curate ut in proximum valeatis et mementote, sodales: rem tenete, verba sequentur.